luagu buga aban gürigia kei lan abu hamuga núguchu, tuéi óyahubali núguchi, lidan buga aban fulasu wagía wagile lun hama umadagu Jordan, Yameya, Henry, Osman, Wilson, sun ñein sun bubañu ha. Dan buga aban wagía wagile, dan buga woudin átabaha. Dahida wani to, dan buga woudin yara Vallecito. Vallecito. Ani aban dan, nitu. Siempre nabahüdahani, ma, mafiñeti gürigia nun. Aba woudin Vallecito, aba liabin yawaiga lárigi guiso, tü múagun. Tü múagun. Sagü nehega nun, weita nabahüdagua. Mafiñeti inarüni. Tütü te yawaiga múagun nahin talibei laguñu bana liagu latü bate múagun liabin lárigi guiso. Aba ti le de oña papa hau, agügü mali. Ya, porque ida buga átabahani yara, ya limu. Owale, madügühali lani, nitu. Madügühali, madügühali. Eñeñu gaña nagía átaba yagun luagu limu duna. Geti mataba na boga seña geti na chinu fitau. No, no, owa to. Ñein te aban hebelu yawaiga mo Vallecito aban weyu. Kanaime yawaiga ba. Ayabuite íyaagua tiña, ma weihabaña tiña wisawa. Diga naña sedü. Sedü ña nedigi. Sedü, sedü yawaiga. Yawaiga. Yan poutu yadu. Lebi Daniel. Bebo goguti un ladigi kama hamuga le leseni hani. Yawaiga te papa. Ani góubuga údurabu na wagai. Daba hodi ligía óuchaha, eseniha. Men, anihein ligía, aidi diata seni óuchaha. Aba lun taba wama hudutu chi, tasusu tachülü la, tachülü nanügüba lan ke labina úduraü. Labina úduraü. Ya. Labina úduraü. Ánhein gua to. Aba óuduhawa le badayali, baluguali, mosu depesaumi. Ani bián lubéi libu lihü, lau sun lisasa. Lubéi ali 60 pesos ligía luagu. Ba, beibuga lan lun habéi. Ánheinti ǘrüwagu tu lubéi, gádürü gua muna, gabanti ubei le bafuiguali. Ani geegubatia lun bafuiduha. Ánheinti buga dan ligía, beibuga tia gaña, beibuga tia gaña úduraü béyabu. Ǘrüwa gulílawaü, según tigia buí tañu bu seni luagu iskale. Aban búfalu nu, aban gáwani. Dan le añuga tan buiti, íchuba hasta gádü bu sangi luagu iskale. Iskale. Owale. Ni alugu ni, ni mama alugu ni ichiku. Ani taba fama hani seni actividad te añuga hama. Ñeinbei hanagu, habu te ataku. Pero ve inteligente tu. Pupu nali, pupu yi. Awa hanagu hongua. Hanagu bahan. Anihán chuku yara, anihán yini yara, anihán kule. Ni da hali hili porque ega numutu houn. Sí. Ida la hañugu, aba la hanagu houn kama. Bosidu. Bositi, kapati du mehu lamu bu. Yini tu guale matu hali. Deli kauti mati. Deli kauti mahali. Ánhati fina weli, liyei le lusku, ila lidan latun. Porque úati weyu mabacha wala fili. Úati te weyu. Ánhati latun ani. Matu bene ke ani masanditina. Dan buga ligía lubaha lidin núguchi. Ida me hamuga ñau lidan widü hati le buga lanüga le lofu ta léibuga. Uwa chülü faañu. Ñein liabin, tagudua ligía papa, wéibaguaya beya. Keime wena, ani te lan ya te ge da ta ta ka. Wachülagua ya, ani te ya pa, te bana, bana ge be, dabudabu na. Ame le lachülün haba buga le, le mo ka lubéi ya te ge, haba. Haba, luma ge, luma ge, ba ge. Luma ge, gai ba ge. Mama te wa gale. Mama, mama wa ga suseti, suseti gu sun. Danme tibuga latün baba, lachülün baba, ñahoun béyabu bono. Lahi tuati, aba ladüga, aba bun murusu, aba ítaga iskalain. Iskalain te o ǘrüwa gáwanü. Ítaga hamuga tibuga bale, pesan haba le, átiri bagia bibihi, ma bamilu haba. Bamilu haba. O liña ha bibiha 100 fiadu, dan liña ha bibiha 100 fiadu gibe. Buidu, buidu wagía ligía buga 100 fiadu. Bueno, anhein liabin, léibin ba bu touba hasta biama. Límiuba sibaya, aban liña buga údura main na límiun niña núguchi yawaiga luma le neme lofu. Béihibali nega yawaiga bíguali, anihein liabin límiuba wai ba yo. Anihein liabin límiuba mabü touba, añahan ha gañibaña, ha wéinamubaña ai. Yamúa. Yamúa, yamúa. Yamúa. Dan san hinga ligía ti ha. Ma ligía, ma ligía méigin wahamá o ligía kei lan héigini. Ai, ma, laña ite hamoun subusewa lan lidan ua le lunbei meigía ma ladüga lagene. Bimiu ni amu ladaga hamoun aban látulun lua. Aiga bei ni. Ladüga hauhali negi. Gabu. Ya, matulun lua. Bui. Semeti yamúa. Deguati lügü. Ya, deguati lügü. Ñeinbei ti papaña liabui luagu aban weyu, mama masoli ba laba gombi ítagaña lianabe. Limiu. Limiu. I semeti gombi fuidu. Ei. Semeti gombi fuidu. Semeti gombi fuidu. Kei gubei guduleidi. Guduleidi. Tuguba nagiñe guduleidi Chicago. Casi 5 dólar luagu líburu guduleidi, gebegi hanu. Gebegi hanu. Laña nu te guduleidi ligía buga, namule. Pero semeti guduleidi. Suidu lau eba. Lau eba. Lau tuma tagüle faluma. Lau tagüle faluma. Mabuhana ga bua kesi houn faluma. Ya te yahaya, añein te agülei lau irumu ligía. Madügüna aban nefu, diisi litu ya mona. San luagu litu. Tokoti nuna gaña aban pani cortina lau lebegi ga. Oiti. Lau lebegi ga. Luagu meme bouti wa, luagu meme bouti náuguti Weli. Porque náuguti bati, máhali porque ligía bei nebo lun Chilu. Le weibali nebo Chilu ansu. Legu bali, léihi gali nebo weiyali luagu ansu le. Luba latu. Pero helene boti. Wei meme lichelu, siani lati ni leegu lun. Laiba ñein, legu, bueno, lu, bueno, ya que hijo de bula. Ala deja lu fume, que de le boca te lenito. Ka luagu lawaiha ansu le, lahin luagu, ñein gui gili lan ansu le, lun lawaihani, tugu baba ñeingiñe, ye. Yenege lun, baba, gamuti, gamu, gamu. Yene lun. Ay, porque bo te weiyara le úaga. No, náuguti bo te haí tagua nagiñe náuguti Weli. Luagu buga labahüdagun úaga, luagu buga liwinwan, no, ligíati. Baba tei buga, numá, gudemetiwa tei bo, pero giñe mutu tei buga le kei pue buga gasili lau madna. Ni te hale buita, ni te le degiñe gulili tídangiñe sayu. Pero ni la mosca. Mani tu bebe michu. Ni tu bebe michuti. Le ni meme giñe lahaga ne mala de agua, hagía mau. Anha, ligía me se un bien duro. Ya nabe biama weyu ligía luma Tachu. Uta ni de la yo weyu ligía. Uge beba. Mo de na ligía tu wei. Ya paga weyu bai hala yubei weyu tuguya, bueno, nega, tuguya tadügüba musu suidu lau lise nun, suidu ba lau musu eba, lau wei bai ya. Lau lise nun. Entonces sí. Ligíati. Ítara, ítara lan katei le, nitu. Ítara leti guduleidi, baba, tiene gutu tika fuidu bai yu ni kamu kamu de kuguite tia tafuidu ni kamu kamu tafuidu ni. Ata leli miemie te ligía da lagucha gubimu lu. Ata lagucha gubimu lugu. Adaguatiñu te mutu ha lau luchilu beibi ga iliu. Liñu le añaha ulagau, sopa lau li. Igi gudule. Geti. Panita bai lau gudule. Te bota. Bute lagu gali, hiladi butia. Hiladi butia, fente paisini lau lia. Fente mi fe la sila tai woba yua. Gai titia. Geti. Hísieti nun ti despreciar nanei pero meiginagi. Meiginagi nati lun hasala lai hauniwa. No udu. Udu mabeiti. Ayé, hei. San, mule, du ñabei salai. Nadügü mabaiti, gawa nua. Gaigatina houita. Suidu ñabei, falumoun ñabei, gaigana houita. Ayé. Ligía ye tia lidan salau, no udu mabuiti. Anha. Ida ti badüga hudutu. Ida ti bafidi falumou ti bichi ati. Anima hala hagibu tau ti hudutu gia, o lau moumouti. Lau moumouti, lau moumouti. Lau moumouti. Lili ti buti. Mu ya ama semana más, nitu. Ama semana más. Anha, namule. Mule, ti dere dan wabu ya buma, wabu. Wagíati niheina san ya binaafin kamá nabiri hein lagañu ni dena lan nichai. Luaguti nasituación luagu. Ege bo bina lan heweidina ha, lune bo mudina abu, pero mabesa natiña lan heweidina heibuni ha nuba abu. Úguana abu. Ya gadina luéigi gidamu me tiempo gaba mutu. Egi gidamu ni ugele mabuti ya. Ítara, ítara lan katei le, nitu. Muditi ti kulile wogeseni. Muditi nege buga. Dan le buga, feta sandi lánigi giñe sun láchaagun dan. Ligía buga le. Leiba nege funa, leiba nege musu funa dan. Funa ya lumoun leindi funa luagu lan biama. So, máhibadigiati verano le, bueno, mabelu agile. Ítara le baban kene bole yedana luba houn Chumagun. Mama yeda namani. Mama yeda. ¿México sa? Anha, México. Ye ka yedana lumoun México, maha gaduhegutiñu. Anha, namule, ya bete nagua tibu. Diga nego ba yedana la. México luéigiñe uba ítara yagüta tubadu tuba liya. México. Ok, ok. Bueno. México así. Viene luego un chinchón corte. Bota, pero no saca nada. Más están de trigo. Le nego. Bom ya que está bom ya. Viene, viene. Lengi bufugia buho. Ítara, ítara. Kambiati ibagei, nitu, mítali ibagei kei buga, yüba buga le waba wayanu hidu wodi buga árabu. Uguñe samudi, tagübei hachülü gürigia, hahinuba, hameinahaba. Ajá. Uguñe samudi. Wándaradi naña habati uguñe samudi. Lúmagiñe leindi nidin sagü niabin bau nileme, sagü niabin bau nileme. Wándaradi aba nameinaha, luma nahinuha, nadülübati nañaha samudi geleme te na sawali. Agañeha gadibuwa to wale. Agañeha gadibuwa. Iha mama teni gaisna chumagü, hámati chumagü wagía. Ligía nafiñubei, nitu. Ligía nabei fiu numada nañaga houn gürigia. Tueina muna waban, tibuidun waban. Pero hadügüba lisensu wagía chumagü nute. Haya fidi buen negocio. A excepción del hermano Liz que está haciendo bien, pero hada que te sun katei haya bien chumagü, hadügüba buen negocio hada, hada gaina. Haya luagu habaña yamia, luagu habaña wa. Sun liña katei. Ariñagabaña áluguhatiña sindu le tidan karu. Aba nagañeiha ürüwa. Ürüwa. Bian fiadü, aba te vida kei bian fiadü luagu ürüwa sindu ligía. Kei busiñe nani, buga negeti me wali ligía fuedeirubei, naba nafuedeiruni tuma, aba nagañeihani. Puta, namule. Anihán le ya, ligía buga ligía le mabanati luma sindu. Heibagu gürigia luagu. Hinati buga uwali. Uwa, uwa giñe achülüti. Uwali musu begeña. Ani habu to mabu nu tiu tia. No, no, no. Hilaali ya muhaganei sindu lumu hayiduni lila lun habunu, hachagaali. Hachagaali, hachagaali. Anihán le ya bei webenei. Kata ni Porto le bei bawayagun luagu sindu ligía. Dan nachülü tubenei Marsi, tubenei, ya gusi ulaga chamutiñu. Ei, mástra sindu le nitu, tenga nun, anhan nega tuba aban nun, aba tíchuguni nun, aba nanügüni, aba nidin ábunei. Nátuagueitiha sindu. Ei, átiña lagindu sindu ligía, namule, adeiti luadahügü lan herüma lebu. Lúmagiñe dan gárigidina ñein. Ñein giñe le. Eiha bamuga, óuale, aban gáali lun buebu nai luagu, lun gáali lásunwa, lásunwa lan mo gente. No, bagun subabunu itüra la diga. Data labunu giga bagatün, uti tia sun tigabafu. Ajá, namule ya. Pero, ajá, pero bauti giñeti mutu de sección da hayabitimatiña katei, hóunaha haña hanhin, aburagadei tia. Aburagadei. Hilaali geseti ben wabanabua. Bei buga. Ajá. Banabua, ni aba lidibu yétagiñe. Le amarillo bei. Le amarillo bei. Ajá. Aba lidibu yétagiñe. Líchugun gürigia ya le gabo mamuna to nun Freddy. Ya binadu nitu le, maba nanügün, naba nidin ábunei. Kei léitani el bailo manadün, hena meti nátuaguni nireli sindu le bun. Wéiha. Ñeinhani. Aba heinhein luagu, aba tebe aba deigi. Bian sindu, natiña, nabati buiti, nega tuñi bitaba tini, taba ite tebi, namule. So prego, ahí está, ahí está, ahí está, bolsa, ve. Bagawate sindu pa. Mabaga dügü tumutu pe naba ila kila ba ulge ni egele ve. Ni kata hóuta ti sindu ligía. Iru mu míchutu ni aban. Ni na ta. Kata mutu. Tuatu habali. Ajá. Finu tata mag. Finu tata mag. Tatu na tatu. Dan lun, sigen lubati ebi dan ligía. Ye ti be ni dol bala nagi dulau kata yo begi. Yeah. Antes sí buiha, úati buga katei, úati famoso laali mun. Insu, fáluma. Ansu, lima limón, lima limón, sindu, kahela, sun buga le, ya buga limón ladei. Ladei, beiti ya baba. Úati buga gigi wata fáluma tubeni. Úati buga gigi wala, aunque buga gigi wata, wata, sulu bene. Ajá, aunque buga wata, wata bala, atu, ha, sulu fáluma gunu. Yaguma, ay, le, ate, Jesus. Ita legu saba we, yunitu. Pero buga lani Yorda bun. Aba buga lengun tíchiru lun, lani wa latüga latü, ha, ni ba subenei tíchiru, hangi, de para tíchiru lan ansu liega. Bueno, lengati lun buaile, lun lani buga labuain yu atüga ya ansu le. Negati lun Yorda, ei, gabu bisimisi, inse guba ñeinhi. Batigume tun, tun lun tiche, to won't, ba muchu to bisimisi. Bueno, lo sabe no uguñe le, aba lengu lun tiche, así será lan hua láguagu uguñe le. Yo mata bata laga ni tiche la wansu, kamate, kamate un luba lamu. Ni átügü le, ni átü tiche, ibidiñe wa lun. Sí. Lenga nun, bu mete sun wasi, anhein busén hubei. Entonces sí, negati lun buaile, kabati wadügü lau sun ansu le ba. O ñati la laleyu. Ábati labalabaha nun giñe le múagu. Luagu así se lan láguagu. Maña. Ei, bai he mota tiche. Idugata tiche nautegu. Gagua, idusegu. Entonces sí. Lai, yo me tuguya aba oi bagu, yo me su se tiche. Pögama te suasu, aba de lugo. Má heinhali gu. Ya te ha ansu Limún. Ña te hayabi gürigia yétagü súngatiña. Anügün ansu ya Limún. Sagü meme te ansu lun hanügüni gürigia hanagan. Óuale, siñá haibugu gürigia yagiñe lun ñahoun, sin karu úmeti nuguya. Ladüga gürigia bana lan. Ítara, ítara hamuga buga dan hayabin mutu agaba ludoun ya ansu tidan busu. Lun babuga wogi fánsi hanüga gain. Lun fumia tu puente to lun baba wayu nun ba bebelu fánsi un dan biabi saiba gindi nüte chülü ya gain, ya gain hanüga nanaga. Te nanaga óuale, papa. Oni te nanaga gufalun ma chülü ya. Italian katei, nitu. Italian. Awayaduni, awayaduni.